Horas halak Batak. Kembali lagi kita di channel Umpasa dan Mandok Hata bagi pemula. Ya, bagi pemula. Selalu saya tekankan ini bahwasanya ini bagi pemula. Nah, nanti mandok hatanya yang sederhana, yang simpel, tetap bagi pemula. Nah, saya coba meracik umpasa-umpasa dan mandok hata pada video kita ini adalah memang bagi pemula. Silakan kembangkan dari apa yang saya buat. Yakinlah, nanti ke depan akan semakin sempurna. Belajar dulu dari yang sederhana, baru yang ke yang sulit. Nah, teman-teman, naposo, video kita kali ini adalah kita akan belajar tentang bagaimana mandok hata dan mandok umpasa pada saat mangingani sibaganding tua. Jadi, kalau di adat Batak itu namanya sibaganding tua. Jadi, kalau bahasa Indonesianya, ketika keluarga kita memasuki rumah. Jadi, ketika sebuah keluarga membangun rumah, kemudian selesai, pada adat Batak itu kan nanti ada dibuat pestanya. Nah, itu namanya, nanti namanya memasuki jabu atau memasuki sibaganding tua. Nah, pada acara Batak, di sana nanti selalu ada acaranya. Nah, besar atau kecil acaranya, adat Bataknya harus berjalan. Ada yang mandok hata, ada yang mandok umpasa, yang datangnya dari keluarga, datangnya dari pihak hulahula, ataupun ale-ale. Nah, mandok hata ini akan saya coba racik sederhana, dan buat teman-teman pemula tidak akan susah untuk menerapkannya. Nah, di video kemarin itu saya selalu bikin umpasa. Nah, sekarang saya mencoba bagaimana mandok hata yang simpel dan umpasa yang sederhana pada saat keluarga kita memasuki jabu atau memasuki sibaganding tua, dan kita sebagai pemula bisa berbicara di sana. Yang penting kena ke intinya, ya. Jadi, saya harapkan teman-teman pemula memperhatikan video kita kali ini. Demikian materinya. Di hamu hasuhuton di apala tingki on, marlas ni roha marolopolop hita tutu, di siala nunga be sidung dipatupa hamu sibaganding tuamu on. Marlas ni roha marolopolop hita tu Tuhan, di siala basa dohot asi ni rohana diurupi hamu pasaehon, pasidungkon sibaganding tuamuna, sibaganding tuanta on. Sihalashononta do i, jala sihamauliatehononta tu Tuhan. Dison jongjong hami mangadopi joujoumuna tu hami. Songon hata ni adat Batak, gokhon sipaimaon, joujou sialusan. Hualusi hami ma joujoumuna di apala tingki on, i ma di ulaon las ni roha, di ulaon mamasuki sibaganding tuamuna on. Sian hami na ro di apala tingki on, mangido manangiangkon tu Tuhan Debata, asa anggiat sibaganding tuanta on, sibaganding tuamuna on gabe sibaganding tua pangalapan pasupasu, sibaganding tua hatubuan ni anak, hatubuan ni boru, sibaganding tua siboan dame, siboan las ni roha, sipatamba rezeki dohot angka siusiumuna tu angka tingki na naeng ro. I ma langkanami, i ma tangiangnami, i ma pangidoannami tu Amanta na martua Debata, asa dipasahat i tu hamu bona ni hasuhuton di apala tingki on. Asa saursaurangku ma songon na nidokhon ni ompunta sijolojolo tubu. Tubu simarlasuna, lata ni tobu di holangholangna. Sai hot ma jabunta on di batuna, jala hot di hajongjonganna. Mardangka bulung bira, martampuk bulung labu. Mauliate ma tapasahat tu Tuhan, ai nunga tipak be hamu marjabu. Duru ni hauma panuanan ni sanggesangge. Sahat ma hamu saur matua, tumpahan ni Amanta Debata, huhut ma hamu dapotan tua. Emma tutu. Itulah hata sedikit dan umpasa yang bisa saya berikan. Mudah-mudahan teman-teman nanti bisa aplikasikan di lapangan dan bisa diberikan dengan logat dan intonasi yang pas. Selamat mencoba, horas halak Batak.